जेके मीडिया दिक्खने आह्ले सारे दर्शकें दा इक बार फिर मता-मता मल्हार ऐ। और साढ़े इ'यै कोशिश रौंह्दी ऐ कि कुसै बी डोगरी शख्सियत कन्नै अस जरूर मलाटी करचै और उं'दी जुबानी सुनचै कि डोगरी गी प्रमोट करने आस्तै केह् कुछ सानूं करना चाहिदा ऐ। लेकिन अगर गल्ल करचै डोगरी दी, ते डोगरी गी लेइयै कुछ दिन पैह्ले मानता दिवस बी मनाया गेआ। मानता दिवस गी लेइयै बी गल्ल करगे। और ओह्दे कन्नै-कन्नै जि'यां अस एह् आखा दे कि साढ़ी डोगरी भाशा अठमें शड्यूल च ते आई गेई, लेकिन कुतै ना कुतै प्रमोट निं होआ दी ऐ। ते एह्दे उप्पर तमाम चर्चा करगे। मेरे कन्नै मौजूद न प्रोफेसर गंगा शर्मा जी, इं'दे कन्नै गल्ल करगे। एह् इसलै प्रोफेसर न, गौरमेंट परेड कॉलेज जेह्ड़ा जम्मू, उत्थै कार्यरत न। और मानता दिवस उप्पर इ'नें डोगरी कल्चर गी बड़ी खूबसूरती कन्नै उत्थै रिप्रजेंट बी कीता। जेह्ड़े कॉलेज दे बच्चे न, उ'नें बड़ा बखूबी अपने-अपने किरदारें गी उत्थै नभाया बी ऐ। ते मानता दिवस उप्पर बी इं'दे कन्नै गल्ल करगे, लेकिन अज्ज अस डोगरी गी लेइयै जिसलै गल्ल करने आं ते बड़ा अफसोस बी होंदा कि साढ़ी भाशा ऑफिशियल लैंग्वेज बी बनी गेई, लेकिन प्रमोट निं होआ दी ऐ। तो सब तो पैह्लें ते थुआढ़ा बड़ा-बड़ा धन्नवाद ऐ, तुसें अपना अज्ज थोह्ड़ा कीमती वक्त बी दित्ता। ते दूआ, शुरुआत में इ'यै करगा कि डोगरी साढ़ी भाशा ऐ, अस इ'यै कोशिश करने न कि हर कुसै शख्सियत कन्नै रूबरू कीता जा जेह्ड़े डोगरी गी प्रमोट करने च अपना अहम किरदार नभा दे न। लेकिन कुछ दिन पैह्ले 22 तरीक जेह्ड़ा मानता दिवस हा, डोगरी भाशा जेह्ड़ी अठमें शड्यूल च आई, मानता दिवस बी तुसें मनाया, बड़े अपने कल्चर गी तुसें बड़े तरीके कन्नै प्रमोट कीता। में सब तो पैह्लें इत्थों शुरुआत करगा कि मानता दिवस गी लेइयै केह् आखना चांह्दे ओ? शुक्रिया ऋषि सर, तुसें मिगी मौका दित्ता और एह् मेरा सौभाग्य ऐ कि मी अपना समां इन्ने शैल अज्ज चीजें आस्तै देना पवा करदा ऐ, जिस च में अपनी डोगरी आस्तै किश करी सका नी आं। जि'यां तुसें गल्ल कीती मानता दिन दी, सर, मानता दिन जेह्ड़ा ऐ, साढ़ा 22 दिसंबर गी मनाया जंदा ऐ। 22 दिसंबर, एह् 2003 कोला गै शुरुआत होई ही ते सारे डोगरें गी सौभाग्य थ्होआ हा कि ओह् 22 दिसंबर 2003 कोला लेइयै 22 दिसंबर गी मानता दिन दे तौर पर उसी हर डोगरे गी मनाने दा सौभाग्य ऐ। इ'यां गै जे सर, जि'यां तुसें गल्ल कीती कि असें मानता दिन मनाया, डोगरी विभाग ने अपनी परेड कॉलेज च मनाया, ते उस च सर जेह्ड़ी बच्चे शामल होए, उ'नें रंगारंग प्रोग्राम दित्ते। लेकिन एह्दे च इक नमीं चीज इनोवेटिव ही, ओह् एह् ही कि अस इसी वेडिंग थीम दा रूप दित्ते दा हा। यानी कि हून डोगरा कल्चर इन्ना रिच ऐ, डोगरी भाशा इन्नी, ओह्दे च इन्ना किश ऐ कि ओह्दे च अस इक दिन च उसी मनाइयै अस पूरा किश नेईं दस्सी सकने। असें ओह्दी इक झलक दस्सी ही, जेह्दे च असें गीतड़ू, सिट्ठनियां, जागरना, जेह्ड़ी नौटंकी उसलै कीती जंदी ही, जेह्ड़ा ब्याह् दा पराना ट्रेडिशन होंदा हा, ओह् सारियां चीजां दस्सने दे कन्नै-कन्नै बच्चें कविता पाठ कीता। कविता पाठ दे कन्नै-कन्नै बच्चें डोगरी दा अज्ज साढ़ा केह् हाल होआ करदा ऐ जां इसी कि'यां समझेआ जंदा ऐ, एह्दे प्रति लोक किस तरीके दा नजरिया रखदे न, उस तरीके कन्नै उ'नें बक्ख-बक्ख तरीके कन्नै मैसेज दित्ते। ते जेह्ड़ी सारें कोला बड्डी गल्ल ही, ओह् एह् ही कि इस प्रोग्राम च शामल होने आह्ले जेह्ड़े बच्चे हे, ओह् सिर्फ डोगरी विशे पढ़ने आह्ले गै नेईं हे, साइंस दे बच्चे हे। और उं'दे च किश ऐसे बच्चे बी आए हे जि'नें कदें डोगरी ना बोली ही ना सुनी ही, लेकिन उ'नें बी इस कार्यक्रम च हिस्सा बनने दे बाद एह् मसूस कीता जे असें डोगरी जेह्ड़ी ऐ पढ़नी बी चाहिदी, डोगरी बोलनी बी चाहिदी। एह्दे कन्नै गै बच्चें गी इक मेरा जेह्ड़ा मकसद हा साइंस दे बच्चें गी शामल करने दा, ओह् एह् बी हा ताकि उ'नेंगी निक्का देआ सनेहा देई सकां, क्योंकि साढ़ी मलाटी बतौर आर्ट्स दे इक टीचर होने दे नाते मेरी साइंस आह्ले कन्नै इन्नी नेईं होई सकदी, जिस कारण साइंस आह्ले जेह्ड़े बच्चे न, ओह् सिर्फ अंग्रेजी विशे कन्नै जुड़े दे गै रेही जंदे न, ओह् ते हिंदी बी नेईं पढ़दे, डोगरी ते बड़ी दूर दी गल्ल ऐ। ते मेरी कोशिश ही कि जे ओह् जम्मू च रौह्ने आह्ले बच्चे न, उं'दे घरें च ते डोगरी बलोंदी ऐ, जि'यां उं'दे मां-प्यो आपूं च जिसलै गल्लबात करदे, ओह् डोगरी च करदे न, लेकिन बच्चें दी तक जिसलै गल्लबात औंदी, ओह् डोगरी नेईं बोली पांदे। ते उ'नेंगी मोटिवेट करी सकां कि ओह् बच्चे बी जेह्ड़े न, हिंदी बी सिक्खी गेदे न इसलै, इंग्लिश बी सिक्खी गेदे न, ते जेकर उ'नेंगी किश नेईं आवा करदा, ओह् ऐ डोगरी, ते उ'नेंगी डोगरी सखाई जाई सकै। ते एह् इक हफ्ते दा साढ़ा जेह्ड़ा सेटअप हा, जिसलै असें त्यार कीता मानता दिन दे, एह्दे बिच गै उ'नेंगी हफ्ते च गै गाइडलाइन दित्ती गेई ही कि तुसी डोगरी सिक्खो। अज्ज ओह्, मेरी कोशिश ऐ कि जिसलै ओह् बच्चे पास आउट होंदे न कालेज चा, एटलीस्ट जेह्ड़े आखा करदे न सानूं टुट्टी-फुट्टी दी डोगरी औंदी ऐ, बिल्कुल बी निं आंदी ऐ, ओह् एटलीस्ट थोह्ड़ी हारी सिक्खे जाई सकन, ताकि ओह् बोलने जोगड़े बनी सकन। बिल्कुल। जी सर। लेकिन शायद कुछ लोक एह् आखा दे न कि 22 तरीक दा मानता दिवस होई दा ते अज्ज गल्ल करा दे। मिगी लगदा कि अगर अज्ज अस एह्दे पर गल्ल नेईं ना करचै ते शायद साढ़े अंदर बी बड़ियां ज्यादा कमियां न जेह्ड़ियां अस इस चीजै गी अग्गें नेईं लेआई पा दे आं। लेकिन एज ए प्रोफेसर किन्ने हर्डल्स तुहानू फेस करने पौंदे न जिसलै बच्चें गी डोगरी भाशा सखाने पौंदी ऐ और तुस ते इस्सै च गै माहिर ओ और मानता दिवस च जेह्ड़े बक्खरे-बक्खरे रिच कल्चर, जेह्ड़े साढ़े डोगरा रिच कल्चर जिसी तुस आखदे ओ, ओह् ओह्दे च दर्शाए गे। ते किन्ना जरूरी ऐ अपने रिच कल्चर गी अग्गें लेआना, क्योंकि जद तक थुआढ़े कल्चर गी तुस अग्गें नेईं लेआगे, मिगी लगदा कि शायद अठमें शेड्यूल च बी आने दे बाद साढ़ी डोगरी भाशा अच्छे तरीके कन्नै प्रमोट नेईं होई सकदी ऐ। सर, जि'यां ऋषि सर तुसें जेह्ड़ी गल्ल कीती कि बच्चें गी, मिगी कुत्थै-कुत्थै परेशानियां आंदियां न, जि'यां मिगी सब तो पैह्ली परेशानी जेह्ड़ी आंदी ऐ कि साढ़े विशे च बच्चे नेईं इन्ने जुड़ी सकदे, ते जेह्ड़े बच्चे जुड़दे बी हैन ओह् इस करियै गै जुड़दे कि असें डोगरी छड़ी पास करने आस्तै रक्खनी कि बड़ा सौखा देआ विशे होना, असी पास करी लैन्ने आं। उस जेह्ड़ा इक उं'दा टेस्ट होंदा इक बच्चे दा कि कुसै गी चीज़ गी सिक्खने दा, ओह् चीज़ उं'दे च नेईं होंदी कि अस इसी चीज़ गी सिक्खने आस्तै आवा करदे न। बड़े घट्ट कोला घट्ट बच्चे होंदे जेह्ड़े सिक्खने आस्तै आंदे न, एह्दे च किश करने आस्तै आंदे न। मते हारे बच्चे साढ़े कन्नै उ'ऐ जुड़दे न जेह्ड़े सिर्फ एह्दे च उ'ऐ आंदे कि असें इसी पास करना ऐ। फिर केई बच्चे ऐसे बी होंदे न जेह्ड़े डोगरी पढ़ना चांह्दे न, लेकिन उं'दी प्रॉपर काउंसलिंग नेईं होने कारण ओह् डोगरी विशे नेईं पढ़ी सकदे, ना एह्दे कन्नै जुड़ी सकदे न। किश बच्चे जेह्ड़े न ओह् शर्मा करदे न कि असें ओह् डोगरी पढ़नी ऐ, हून कालेज आइयै असें बाकी साइंस दे कन्नै कन्नै डोगरी पढ़नी ऐ। हालांकि सानूं एह् स्हूलत ऐ, बच्चें गी बी नेईं पता कि जां कालजें च बी अज्ज चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम ऐ। ओह् चाह्न हिंदी पढ़ी सकदे, अंग्रेजी पढ़ी सकदे न, और उं'दी मर्जी करै ते ओह् साइंस दे कन्नै कन्नै डोगरी बी पढ़ी सकदे न। पर ओह् केह् करदे न, साइंस ते रक्खी लैंदे न, ओह्दे कन्नै कन्नै ओह् अंग्रेजी रक्खी लैंदे न, डोगरी च नेईं आंदे, क्योंकि हून काउंसलिंग बी नेईं होई दी। ते डोगरी भाशा दा एह् निक्का देहा दुर्भाग्य ऐ कि इसी जेह्ड़ा एह् शुरू कीता गेदा, कुतै कुतै 12मीं तक्कर दे स्कूलें च अजें पढ़ाई जा करदी ऐ। सारे स्कूलें च नेईं होने कारण सिद्धे कालजें च ऐ। हून कालजें च बी उ'ऐ बच्चे अग्गें जाइयै डोगरी लैङन जि'नें पैह्लें पिच्छें पढ़ी दी होग। हून जिसलै तुसें कोई इसी अग्गें चलाने आस्तै, इ'नें ते डोगरी इ'यां कालजें च तक्कर करियै इ'यां हवा च गै करी ओड़ी दी। हवा च ते कोई चीज़ बी मते चिर तक ओह् टिकी निं सकदी ऐ, ते डोगरी भाशा ने बी किन्ने चिर तक टिकना ऐ। इसी अगर अस टिकाना चाह्न्ने आं, इस बूह्टे दी अस ग्रोथ गी पूरे तरीके कन्नै उप्पर लेइयै जाना चाह्न्ने आं, एह्दा होंद गी बधाना चाह्न्ने आं, इसी असें इक थल्लै जड़ें च लाना पौना। मेरा आखने दा मतलब ऐ इसी असें प्राइमरी स्कूल कोला शुरू करना पौना। और प्राइमरी स्कूल च बी मेरा मकसद सिर्फ सरकारी स्कूल कन्नै निं ऐ कि प्राइमरी स्कूल ते डोगरी दा नांऽ लेआ ते छड़ा सरकारी स्कूल गै। इसी असें प्राइवेट स्कूल कन्नै जोड़ना पौना, क्योंकि साढ़ा मता सारा तबका जेह्ड़ा ऐ। स्ट्रांग करना। ओह् हां, बिल्कुल, बेस स्ट्रांग करना पौना एह्दे कन्नै, क्योंकि साढ़ा मता तबका जेह्ड़ा ऐ ओह् प्राइवेट स्कूल च जंदा ऐ। कोई बी मां प्यो ऐ जिसी लगदा ऐ कि में रुट्टी दे खाइयै गुजारा करी लैना, ओह् आखदा इक टाइम रुट्टी घट्ट खांग पर अपने बच्चें गी शैल पढ़ाई कराने आस्तै में प्राइवेट स्कूल भेजना, क्योंकि उं'दे दमाग च इक निक्का देआ इ'यां कीड़ा गै गलाई लैङ कि ओह् उ'नेंगी इ'यै लगदा कि प्राइवेट स्कूल जेह्ड़ी ऐ पढ़ाई शैल होंदी ऐ। इस करियै जिन्ने तगर प्राइवेट स्कूल कन्नै डोगरी गी नेईं जोड़ेआ जाग ना, इन्ने चिर, और ओह् बी शुरू कोला, सरकारी स्कूल च अपने आप डोगरी जुड़ी जानी। इसी जरूरत ऐ जोड़ने दी प्राइवेट स्कूल दे कन्नै कन्नै सरकारी स्कूल, ताकि डोगरी साढ़ी जेह्ड़ी ऐ शुरू कोला थमां चली सकै और एह्दा बूह्टा जेह्ड़ा ऐ शैल करियै पुंगरी सकै और मते शैल तरीके कन्नै पुंगरी सकै। बिल्कुल, लेकिन अस एह् दिन बी इक्कै दिन मनाने आं साल च, सिंगल डे जिसी तुस आखदे ओ कि मानता दिवस मनाया, ते चलो जी अस एह् दस्सी ओड़ेआ कि हां भाई साढ़ी डोगरी भाशा ऐ, अस इसी अग्गें लेई जंदा। लेकिन केह् लगदा ऐ कि एह् इत्थै तगर गै सीमित ऐ? नेईं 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 ऋषि सर, ऐसा नेईं ऐ। जि'यां अस देआली मनाने आं, हून देआली ते साल दी इक्कै बारी आंदी ऐ। में जि'यां तुसें पैह्लें शुरू च गै दस्सेआ कि डोगरी मानता दिन डोगरें दा ध्यार ऐ। एह् सिर्फ जेह्ड़े पढ़ा करदे न जां पढ़ा करदे न, ते जां इस विशे कन्नै जुड़ी दियां जेह्ड़ियां संस्थां न, एह् छड़ा उं'दा दिन निं ऐ, एह् जम्मू दे हर डोगरे दा दिन ऐ। उसी इसी इ'यां गै मनाना चाहिदा जि'यां ओह् देआली मनांदा ऐ जां बाकी दे होर ध्यार मनांदा ऐ। उसी खुशी कन्नै मनाना चाहिदा ऐ कि साढ़ी भाशा गी मानता थ्होई दी ऐ। उ'नें भाशाएं पुच्छो हां जि'नेंगी अजें तगर एह्दे संविधान दे 8में शेड्यूल च मानता नेईं थ्होई दी। ते इसी हून जि'यां असी जन्मदिन इक्कै दिन मनाने आं, हून एह् इ'यां गै असी जेह्ड़ा डोगरी मानता दिन ऐ, जेह्ड़ा असी 15 अगस्त रोज नेईं मनाई सकने, 26 जनवरी रोज नेईं मनाने, अस इक्कै दिन मनाने आं, क्योंकि अपनी खुशियें गी प्रकट करने दा रोज अपना, हां, बिल्कुल, रोजमर्रा दी जिंदगी च हर कुसै गी दौड़ भज्ज लग्गी दी होंदी ऐ। ते इक दिन गै अस इकट्ठे होइयै अगर इसी शैल तरीके कन्नै मनाचै, सिर्फ इन्ने तगर गै निं मनाचै कि इसी मनाया, इत्थै मनाया, हून मनाया ते शामीं भुल्ली गे। एह् मनाचै, कन्नै उत्थुआं इ'यै आखने दा नमीं सोच शुरू करचै कि अगले दिन कोला असें कि'यां शुरुआत करनी ऐ, इसी एह्दे बाद्धे आस्तै असी होर केह् केह् करी सकने आं। इ'नें चीजें बी असें ख्याल च रक्खना चाहिदा। हून जि'यां बतौर में इस विशे कन्नै जुड़ी दी आं, मेरा कर्तव्य बी ऐ कि इस विशे कन्नै जुड़े दे होने दे नाते इसी जिन्ना कोला जिन्ना कोशिश होऐ इसी गुड्डी सकां, एह्दे च हैल पाई सकां, ओह् एह्दे विकास आस्तै मता कोला मता किश करी सकां। एह्दे आस्तै में जेह्ड़ा मानता दिन ऐ, ओह् इक बच्चें दा उत्साह आह्ला दिन होंदा कि ओह् सारा सारा साल विशे गी पढ़दे बी हैन, एह्दे च बक्खरियां बक्खरियां गतिविधियां बी करदे न, ते इक दिन ओह् उसी कल्चर गी अपने बाकी कालेज दी साथियें कन्नै रलियै जेह्ड़े डोगरी नेईं पढ़दे, उ'नें बी सनांदे न, उ'नें बी दसदे न। ते मिगी लगदा ऐ बच्चें दे मनोबल गी बधाने आस्तै होना बी चाहिदा। बिल्कुल। हून अस 8में शेड्यूल दी गल्ल करा दे ना, कि अस बड़े खुश होए कि 8में शेड्यूल च साढ़ी डोगरी भाशा आई गेई, लेकिन शायद उस लेवल तक प्रमोट नहीं होई पा दी। केह् कमियां लग्गा दियां नज़र, कि केह् कारण न कि इन्ना कुछ करने दे बाद बी, इन्ने एफर्ट्स लगाने दे बाद साढ़ी भाशा 8में शेड्यूल च आई, लेकिन उस लेवल तक नहीं पुज्जा दी? बड़े अफसोस दी गल्ल ऐ बी कि शायद साढ़ा कलैक्टिव एफर्ट नहीं लग्गा दा ऐ। हां जी, बिल्कुल सर, तुसें एह् बिल्कुल स्हेई गलाया कि 8में शेड्यूल च आने दे बाद बी डोगरी जेह्ड़ी ऐ 2003 च 8में शेड्यूल च आई ही। ओह्दे बाद बी तुस आपे दिक्खा करदे ओ कि अस इसी शुरू कोला, यानी कि सरकारी स्कूलें कोला जेह्ड़ा एह् शुरू नेईं कराई सका ने आं। कताबां दे रूप च गौरमैंट दी तरफा आर्डर निकली चुके दा ऐ, पर तुसी कुसै बी स्कूल दा जेह्ड़ा तुसी जाइयै नजरसानी करगे, तुसी जाइयै ओह् दिखगे, खंगालगे जाइयै, तुसेंगी लग्गना कि उत्थै कताबां बी हैन, लेकिन उत्थै पढ़ाने आह्ला टीचर कोई निं ऐ। ओह् अगर सरकारी स्कूलें च कताबां हैन, कुतै टीचर पढ़ाने आह्ला निं ऐ, ते कुतै कताबां गै बच्चें कोल निं ऐ। कुतै अगर तुसी बोर्ड, साढ़े जम्मू दा जेह्ड़ा बोर्ड ऐ, उत्थै जाइयै दिक्खो, साढ़ियां कताबां सारियां बनी चुकी दियां न। साहित्य दी कोई कमी निं ऐ, लिखने आह्ली दी कोई कमी निं ऐ। कमी आवा करदी ऐ पाठक च, कि पाठक नेईं पढ़ने आह्ला ऐ। ते बच्चे की निं आवा करदे पढ़ने च? क्योंकि इ'नेंगी उस तरीके कन्नै बोलदे, जिन्ने चिर कन्न निं खिच्चो, इ'यां कम्म निं चलदा। इ'यां गै सरकार गी जरूरत ऐ जेकर ओह् कन्न खिच्चियै इक आर्डर कड्ढै, और इक कंपलसरी आर्डर कड्ढै कि डोगरी गी इक कंपलसरी विशे बनाया जाए। जम्मू आस्तै एटलीस्ट जिन्ने चिर एह् कंपलसरी नेईं होग, सारे लोकें इसी हवा च गै लैना, इसी कुʼनै बी इस तरीके कन्नै नेईं पढ़ना। एह् जिʼयां में तुसेंगी पैह्लें बी गल्ल कीती कि जिन्ने चिर प्राइवेट स्कूलें दे कर, सरकारी स्कूलें च नेईं जुड़ग इक कंपलसरी विशे दे तौर पर, इन्ने चिर एह् भाशा ना कोई सिक्खना चाह्ग, ना इसी कोई बोलना चाह्ग, ना गै इसी अग्गें बधाना चाह्ग। जिʼयां में तुसेंगी कन्नै गल्ल करां, शैह्री कालज, जेह्ड़े शैह्री न जां ग्रांऽ न, जिसलै बी कोई बच्चा जन्म लैंदा ऐ ते सारे आखदे कि मातृ भाशा जेह्ड़ी ऐ ओह्दी डोगरी ऐ। पर मावां अजकल दियां जेह्ड़ियां अपने बच्चे कन्नै डोगरी जमदे बोलदियां गै निं ऐ। ओह् सोचदे कि शायद एह् बैकवर्ड एरिया, भाशा ऐ। जी जी, ओह् नेईं, बैकवर्ड भाशा निं, ओह् नेईं बोलदियां। ओह् चांह्दियां कि साढ़ा बच्चा जेह्ड़ा ऐ जमदे गै जां ते ओह् हिंदी गै बोलै। जिʼनेंगी हिंदी आंदी ऐ मावें गी, ओह् सोचदे साढ़ा बच्चा जेह्ड़ा जमदे अंग्रेजी बोलै। उंʼदी कोशश नेईं ऐ, क्योंकि ओह् लिश्कनियां भाशा न, उʼनेंगी लगदा कि इंʼदे च तरक्की होई सकदी ऐ। क्योंकि हर कोई मां प्यो अपने बच्चे दी तरक्की आस्तै गै उसी शिक्षा देआ करदा ऐ, अच्छे कोला अच्छे स्कूल बी पढ़ा करदा ऐ, इक टाइम रुट्टी बी अपनी घट्ट खाग लेकिन अच्छे कोला अच्छे स्कूल बच्चे गी भेजने दी कोशश करदा ऐ। इʼयां गै सरकार जिन्ने चिर एह्दी डोगरी गी कंपलसरी नेईं करग, इन्ने चिर चाहियै बी लोकें दा जेह्ड़ा एह्दे प्रति रुझान नेईं जाई सकदा। उंʼदा रुझान बधाने आस्तै सरकार गी चाहिदा कि इसी कंपलसरी सब्जैक्ट कीता जा, और सरकार गी जगाने आस्तै बी जो जेह्ड़ी जरूरत ऐ ओह् ऐ लोकें दी। लोकें अगर जिʼयां तुस गल्ल करा करदे अठमें शेड्यूल च डोगरी आई, साढ़ा रिच कल्चर इन्ना रिच हा कि साढ़ी डोगरी अठमें शेड्यूल च इʼयां निं आई कि उʼनें आखेआ कि आओ थुआढ़ी डोगरी भाशा गी अठमें शेड्यूल च शामिल करी दिन्ने आं। एह्दे आस्तै बड़ी जदोजहद होई, किन्ने सदियें दा इंʼदा संघर्श रेहा, उʼनें हल्ला बोलेआ, फिर जाइयै अठमें शेड्यूल च लेआंदी दौड़ भज्ज करियै। अज्ज दौड़ भज्ज करियै जेह्ड़े लेआए दे न उंʼदे चा किश चली गेदे न ते किश अज्ज बी संघर्श च लग्गे दे न, लेकिन उम्र इन्नी होई चुकी दी ऐ कि ओह् चाहियै बी किश निं करी सका करदे न। हून इसलै जरूरत असेंगी ऐ। अठमें शेड्यूल दे आने बाद साढ़ी आफिशियल लैंग्वेज बी बनी गेदी ऐ, फिर की कमी आवा करदी ऐ एह्दे च? एह्दे आस्तै जरूरत ऐ असेंगी जागरूक होइयै अपनी सरकार गी बोलचै कि साढ़ी भाशा गी जेह्ड़ा ऐ कंपलसरी कीता जा, कालजें च कंपलसरी कीता जा। अज्ज डोगरी गी च्वाइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम च रक्खियै इʼनें भलेआं गै इक कोना देई ओड़े दा ऐ। में आखनी कि डोगरी जेह्ड़ी ऐ ओह् कंपलसरी सब्जैक्ट दे तौर पर पढ़ाई जानी चाहिदी, हिंदी, अंग्रेजी कन्नै कन्नै डोगरी एह् कंपलसरी होनी चाहिदी। कश्मीर च कश्मीरी कंपलसरी करी ओड़ो, जम्मू आस्तै तुसी जेह्ड़ी ओह् डोगरी कंपलसरी करी ओड़ो, सारे आस्तै कंपलसरी करी ओड़ो। एह्दा प्रचार बी बधग, एह्दे च प्रसार बी बधग, और एह् भाशा दिक्खो फिर किʼयां बधियै कुत्थै तरक्की करियै पुजदी ऐ। इक चीज में नुहाड़े च में एह् बी पुच्छना चाहगा थुहानू कि हून प्रमोशन दी गै गल्ल अस करा दे ना, ते अस नेबरिंग स्टेट च गै चली जाचै, पंजाब, उत्थै पंजाबी किʼयां अपने जोश कन्नै पंजाबी गी अग्गें लेआंदे न और हर गल्ल पंजाबी च करदे न। और उʼनें ते साढ़े जम्मू च बी इन्ना ऐसा रुतबा बनाई लेदा कि पंजाबी आह्ला जैदा रुझान होंदा ऐ। और केई ऐसी चीजां सानूं दिक्खने मिलदी, तुस जेल्लै लखनपुर क्रास करगे ते उत्थै लिखे दा होना कि वेलकम टू पंजाब, ओह् इक पंजाबी च लखोए दा। साढ़े एह् चीज साढ़े डुग्गर देशा च निं लभदी। लखनपुर जिल्लै तुस एंटर करदे ओ, साढ़ी अपने यूटी च आंदे ओ, कोई डोगरी च कोई बोर्ड ऐसा लग्गे दा होऐ, उत्थै गै पता लग्गना चाहिदा कि नेईं यार, अस डोगरे दे प्रदेश च आई गेदे आं। सर, जेह्ड़ा पंजाब ऐ, जां जिल्लै असी पंजाबी भाशा दी गल्ल करने आं, क्योंकि जिसलै पंजाबी भाशा बधी फुली जां मठोई, इसलै ओह् भाशा काफी विकसत ऐ, मठोई चुकी दी ऐ। पर ओह् उसी शुरू च किन्नियां जिसलै घसूतड़ियां भरा करदी, उसी कोई किन्नियां ओह् प्राब्लम फेस करना पेइयां, ओह् में नेईं आक्खी सकदी। क्योंकि जिल्लै भाशा कोई बी चलना शुरू करदी ऐ, जिल्लै निक्का बच्चा गै चलना शुरू करदा ऐ, उसी केई औक्खां भारियां आंदियां। होई सकदा उस भाशा गी बी उसलै मसीबतां किश औक्खां भारियां आइयां होन, लेकिन उंʼदी सरकार ने अपनी भाशा गी प्यार दित्ता, उस भाशा गी उʼनें मान सम्मान दित्ता, कंपलसरी कीता, ते अज्ज ओह् भाशा इन्नी तरक्की करी चुकी दी ऐ ते ओह्दा हर इक नागरिक जेह्ड़ा ऐ उस भाशा च ओह् बोला करदा ऐ, इवन कि जेह्ड़ा बी उत्थै कम्म करा करदा ऐ, ओह् उसी बधा करदा ऐ। हून जिʼयां तुसें गल्ल कीती कि उत्थै जेह्ड़े बोर्ड दिक्खने आं असी, पंजाबी च लखोआ करदे होंदे न। हून जिʼयां साढ़ी अपनी डोगरी दी जेह्ड़ी लिपि ऐ, अज्ज जेह्ड़ी असी डोगरी भाशा लिखा करने आं, अस लिखा करने आं हिंदी लिपि च। लेकिन मते हारे लोक सानूं आखदे, देवनागरी लिपि च लिखा करने आं। और मते हारे लोक असेंगी आखदे न, "तुसी जेह्ड़ी डोगरी ओह् हिंदी च लिखदे ओ।" अज्ज तुसी डोगरी लिखी दी कताब दिक्खो, अज्ज तुसी हिंदी दी लिखी दी कताब दिक्खो, उंʼदी दोनें लिपियें दी जेह्ड़ी ऐ, ओह् देवनागरी होने कारण, डोगरी दी ते हिंदी दी भाशा दी लिपि जेह्ड़ी देवनागरी होने कारण तुसी उंʼदे च फर्क नेईं करी सकदे, जिन्ने चिर तुसी उसी पढ़गे नेईं। फर्क नेईं करने कारण, ओह्दे कारण जेह्ड़ी साढ़ी अपनी लिपि ही, डोगरी दी जेह्ड़ी अपनी लिपि, जिसी असी नमां डोगरा अक्खर आखने आं, जेह्दे च महाराजा रणवीर सिंह होरें सुधार करियै इक पूर्ण लिपि दा रूप दित्ता हा, उस लिपि गी असी नेईं बरता करने आं। अज्ज डोगरी दे अगर बोर्ड जेह्ड़े न, अंग्रेजी दे कन्नै कन्नै अज्ज अगर असी सोचने आं कि जिʼयां असें बाहु फोर्ट लिखना ऐ, कुʼनै जाना ऐ जां जम्मू लिखना ऐ, अस जम्मू जेह्ड़ा ऐ अपनी गै लिपि च लिखचै, डोगरी लिपि। हालां कुतै कुतै लखोए दा बी ऐ, जिʼयां तुसी अगर रेलवे स्टेशन आह्ली बक्खी चली जाओ, उत्थै कुतै कुतै जेह्ड़ा ऐ ओह् नमें डोगरा अक्खर च लखोए दा बी ऐ, लेकिन साढ़े जेह्ड़े बाकी दे बोर्ड न, उत्थै ते नेईं लखोए दा। उत्थै अंग्रेजी दे कन्नै कन्नै डोगरी दी देवनागरी लिपि च नेईं लिखियै, अगर डोगरी गी नमां डोगरा अक्खर च लिखियै अगर ओह्दे बोर्ड लाए जान, ते क्यों निं एह् कम्म होई सकदा? होई सकदा, बड़ा शैल होई सकदा, लेकिन इसी कराना कुʼन ऐ? असें लोकें, तुसें लोकें। बिल्कुल, इʼयै गल्ल आखना चाह्न्नां कि प्रशासन गी स्टैप जेह्ड़े न लैने पौने न, अगर डोगरी भाशा गी पूरी तरह प्रमोट करना ऐ ते। दिक्खो सर, प्रशासन बी उसलै गै स्टैप लैग जिसलै अस लोक जागरूक होगे, अस लोक किट्ठे होगे। जिन्ने चिर अस लोक किट्ठे निं होआ करने, इन्ने चिर एह् कम्म नेईं होई सकदा। जिʼयां में तुसें दस्सां, अगर तुस साढ़े चित्रकार दिक्खो, उधमपुर तक चली जाओ, किन्ने बच्चे बच्चियां न जेह्ड़े कम्म करा करदे न। सोशल मीडिया पर तुसी दिक्खी लैओ, हर बच्चा जेह्ड़ा ऐ अपने लैवल पर डोगरी गी प्रमोट करने आस्तै लग्गे दा ऐ। केईं तुसी संस्था दिक्खी लैओ जेह्ड़ियां हर फील्ड च जेह्ड़ा डोगरी च कम्म करा करदियां, एह्दे बाद्धे विकास आस्तै कम्म करा करदियां न। रोज तुसी साढ़ा लेखक वर्ग दिक्खी लैओ, हर लेखक वर्ग जेह्ड़ा कताबां लिखा करदा ऐ, छपा करदा ऐ, और अपने जेह्ड़ा साहित्य गी अग्गें बधा करदा ऐ। तुस मीडिया दिक्खी लैओ, मीडिया बी केईं साढ़े डोगरी च रिपोर्ट जेह्ड़े न, ओह् पत्रकार जेह्ड़े न, ओह् अपनी रिपोर्टिंग करा करदे न। अज्ज तुस बी करा करदे ओ, होर बी केईं इस्सै चाल्ली दी रिपोर्टिंग करदे न। और इसी अपने भाशा दा प्रचार प्रसार जेह्ड़ा ऐ, हिंदी च रिपोर्टिंग चलदी ऐ, एह्दे च डोगरी च बी करियै जेह्ड़ा ओह् इसी भाशा गी बधा करदे न। हून तुसी इद्धर दिक्खी लैओ, जेह्ड़े बपारी बी दिक्खी लैओ, अज्ज बपारी बी इस फील्ड च उतरी आए दे न कि तुसी रेस्टोरेंट दिक्खो, तुसी साढ़ियां केईं ओह् ढाबे दिक्खो, उʼनें बी अपने नांऽ जेह्ड़े न डुग्गर ढाबा जां डुग्गर हवेली जां इʼयां डुग्गर दरबार, इस तरीके कन्नै उʼनें जेह्ड़े न अपने नांऽ रक्खी लेदे न। लेकिन हून फिर कमी कुत्थै ऐ? अगर सारे जेह्ड़े कम्म करा करदे न अपने अपने लैवल पर, ते कमी ते नेईं ऐ ना साढ़े च। अस लोक ते कम्म करा करने न, बस अस लोक उʼनेंगी नेईं जगा करदे न जिʼनें फैसला लैना ऐ। जिन्ने चिर अस उʼनेंगी नेईं जगागे, जिन्ने चिर अस इकट्ठे नेईं होगे, अस खिल्लरे दे रौह्गे, इन्ने चिर ते सानूं कुʼनें बी नेईं सुनना। जिʼयां में तुसें दस्सां कि जिस इन्ने तकर बच्चा मां अपने गी एह् नेईं आखे कि मां भुक्ख लग्गी दी ऐ, ते मां गी बी इʼयै लगदा कि बच्चा रज्जे दा ऐ, ओह् बी नेईं उसदी पुछदी। ते जेकर ओह् बी निं, मां बी निं पुछदी ऐ, ते इʼनेंगी इʼयां गै असेंगी अपनी जेह्ड़ी सरकार ऐ, उʼनेंगी जगाना पौना कि सानूं बी जरूरत ऐ। असेंगी बी अपनी भाशा गी कंपलसरी करना ऐ। साढ़ी भाशा गी कंपलसरी कीता जा जम्मू आस्तै, ना कि सिर्फ कागजें च, इक कन्न खिच्चियै कंपलसरी कीता जा, जेह्दे कन्नै हर कुसै गी जेह्ड़ी ऐ, इसी पढ़ना पवै। जिसलै इसी सरकार कंपलसरी करी ओड़ग, ओह्दे बाद कोई बी, मी निं लगदा कि नागरिक जेह्ड़ा ऐ, इसी झुठलाई सकदा ऐ। इक में चीज़ होर बी जानना चाहगा, हून तुस रिच कल्चर दी गल्ल करा दे, साढ़े जम्मू खित्ते दे जां अस अपने डुग्गर प्रदेश दी गल्ल करचै, बड़े सारे सिंगर न, बड़े सारे राइटर्स न जेह्ड़े अपनी डोगरी भाशा दे माध्यम कन्नै अग्गें बधदे न, लेख लिखदे न अपने। सिंगर जेह्ड़ा ओह् डोगरी च गांदा ऐ, लेकिन क्या लगदा ऐ कि एह्दे इलावा बी होर कुछ करने दी जरूरत ऐ? हां जी, बिल्कुल। जिʼयां साढ़े कलाकार कम्म करा करदे न, अज्ज ओह् कलाकार कम्म करा करदे न, उʼनेंगी अपना कम्म गी दस्सने आस्तै केईं केईं चीजें दा उʼनेंगी अपने कोला पैसा लाना पौंदा। उʼनेंगी कुसै बी अपने कम्म गी दस्सने आस्तै उʼनेंगी जेह्ड़ा बी कम्म करना पौंदा, उʼनेंगी उस स्हाब दा प्लेटफार्म नेईं लभदा। साढ़े कोल अपना चैनल गै निं ऐ। साढ़े कोल, मतलब कि तुस दिक्खो कि थोह्ड़े देर आस्तै साढ़ा प्रोग्राम चलाया जंदा हा DD1 पर, ओह् बी जेह्ड़ा ऐ, ओह् अज्जकल नेईं चला करदा ऐ। तुसी साढ़ी आकाशवाणी दिक्खो, उत्थै साढ़े केईं प्रोग्राम होंदे। अज्ज तुसी डोगरी दे बारे पुच्छो, उत्थै डोगरी दे प्रोग्राम क्यों निं ऐ? खास करियै जम्मू च ते डोगरी दे प्रोग्राम चलने चाहिदे। डोगरी दे प्रोग्राम गै निं ऐ। साढ़ा कोई अपना इस तरीके दा चैनल निं ऐ जेह्ड़ा कोई सैटेलाइट दे माध्यम कन्नै चली सकै, जिसी अज्ज हर कोई जेह्ड़ा ऐ उसी दिक्खी सकै, अपने कल्चर गी दिक्खी सकै। ओह् चीज़ां हैन गै निं ऐ। जिसलै साढ़े कलाकार बी हैन साढ़े कोल, साढ़े कोल टैलेंट दी कमी निं ऐ। जम्मू च टैलेंट इन्ना अच्छा टैलेंट ऐ, एह्दे च जेह्ड़ा साढ़ा टैलेंट ऐ इसी होर नखार देने आस्तै, इसी होर शैल रूप देने आस्तै इत्थै बी फिल्मां बनन। इत्थै बी अज्ज इत्थै अगर बाहर दे, मुंबई दे लोक आइयै शूटिंगां करा करदे न, क्या साढ़े जम्मू दे जेह्ड़े इन्ना टैलेंटेड लोक न, जेह्ड़े इन्ने कलाकार लोक न, क्या ओह् कम्म नेईं करी सकदे? ओह् बी इन्ना शैल कम्म करा करदे न, लेकिन उʼनेंगी प्लेटफार्म जेह्ड़ा अगर सरकार पासै नेईं थ्होआ करदा ते कमी ते कुतै रʼवा करदी ना उत्थै गै। ते सरकार बी उन्ने चिर कम्म नेईं करग जिन्ने चिर तुसी उʼनेंगी अपनियां कमियां नेईं दसगे कि सानूं जरूरत ऐ, इत्थै साढ़ियां कमियां न, साढ़े कोल कमजोरियां न, साढ़ियां इʼनेंगी कमियें गी तुसें दूर करना ऐ। ते जेकर सरकार बी उʼऐ ऐ, अस लोक गै सरकार बनाने आं, साढ़ी गै सरकार ऐ, असें गै बनाई दी ऐ, ते अपने लोकें गी असें आपूं गै सनाना पौना ऐ। बिल्कुल। इक गल्ल में थुआढ़े कन्नै डिस्कस करा दा हा, जिʼयां आई लव जम्मू लखोए दा होंदा तां बड़ा फकर होंदा कि यार अस जम्मू खित्ते दे रौह्ने आह्ले न, अस आई लव सांबा दिक्खा दे, आई लव सरूईंसर, जां अलग अलग डेस्टिनेशन दे उप्पर लिखे दा होंदा ऐ। क्या अज्ज जरूरत ऐ कि इक बोर्ड ऐसा बनी जा कि आई लव डुग्गर प्रदेश? सर, अगर एह् होई जा ते कमाल होई गेआ। क्या बात आखी तुसें! इʼयै होना चाहिदा, आई लव डुग्गर प्रदेश, ताकि जेह्ड़ा कोई बाहर दा जिसलै आंदा ऐ, आई लव सांबा कन्नै उसी कोई लैना देना निं ऐ, क्योंकि सांबा सारे जानदे कि इक स्टेशन आया सांबा। जेल्लै आई लव डुग्गर आग ना, उʼनें आखना कि डुग्गर केह् ऐ। खास करी जेह्ड़ा बी पर्यटक बाह्रों आंदा ऐ, ओह्दे मनै च जिसलै अगर में बी कुतै बाह्र जाङ, कुतै मिगी कोई बक्खरा विशेष चेचा शब्द लब्भग, मेरे मन च खतोला जागा कि में बी जाना कि एह् शब्द आखर सारी जगह लखोए दा कि आखर एह् शब्द है केह् ऐ। डुग्गर कन्नै गै ना। बिल्कुल, डोगरा डुग्गर कन्नै गै ऐ। डुग्गर ऐ ते डोगरा ऐ, डोगरा ऐ ते डुग्गर ऐ, ते डुग्गर ऐ, डोगरा ऐ ते डोगरी ऐ, ते डोगरी कन्नै गै डुग्गर डोगरा ऐ। जी सर। हून केह् संदेश रौह्ग, खासतौर पर नमीं जनरेशन दी गल्ल करचै, उंʼदे ताईं, उंʼदे पेरेंट्स आस्तै? प्रशासन गी ते असें देई ओड़ेआ सनेहा कि कंपलसरी जिन्ने तक नेईं करगे ते शायद साढ़ी एह् भाशा प्रमोट नेईं होई पाएगी, लेकिन साढ़े नमीं जनरेशन गी केह् संदेश रौह्ग ते उंʼदे पेरेंट्स गी केह् संदेश रौह्ग? सर, जेह्ड़ी साढ़ी नमीं जनरेशन ऐ ना, ओह् अज्जकल, में तुसें आखां कि ओह् अपनी भाशा कोला बी मती सारी कटोई दी ऐ। ओह् भाई हिंदी ऐ, में निं आखां कि हिंदी च गै बच्चे मती तरक्की करा करदे न, अंग्रेजी ऐ, हर भाशा कोला कटोई दी ऐ। ओह् मती हारी अगर कुतै लग्गी दी ऐ ना, ओह् व्हाट्सऐप पर रील बनाने च और मती बक्खरी बक्खरी चीजें च लग्गी दी ऐ। अगर इंʼदी इक आंकड़ा कड्ढना होऐ ते मता हारा तबका उस पासै लग्गे दा ऐ, ते जेह्ड़े कुछ पढ़ने आह्ला तबका बी ऐ, एह् निं में गलां कि सारे गै उस भेठा लग्गे दे न, मते हारे जेह्ड़े न इस भेठा च गै लग्गे दे न। जेह्ड़े पढ़ने आह्ले बच्चे न, ओह् जेह्ड़ी हिंदी अंग्रेजी सिक्खी गेदे न, उʼनेंगी ओह्दे कन्नै कन्नै डोगरी सिक्खी लैनी चाहिदी, क्योंकि जिसलै तुसें हिंदी अंग्रेजी ते तुसें आई गेदी ऐ, पर जेकर तुस डोगरी सिक्खी लैगे, ते डोगरी भाशा ने थुआढ़ी ना हिंदी गी भलाई ओड़ना, ना हून थुआढ़ी अंग्रेजी गी भलाई ओड़ना। एटलीस्ट थुआढ़ी आइडेंटिटी जेह्ड़ी ऐ, ओह् बची दी रौह्ग। ते जेह्ड़े बच्चे रील्स बनांदे न जां होर तरीके कन्नै अपने आप गी प्रमोट करदे न, में उʼनें आखां कि तुसी रील्स बी बनाओ, एह् बी जरूरी न। तुसी होर बी जेह्ड़ा तुसी अपने करदे ओ, मी उंʼदा इन्ना नॉलेज निं ऐ कि जो तुसी फेसबुक उप्पर करदे ओ जां व्हाट्सऐप पर जां इंस्टाग्राम पर जो बी तुसी करदे ओ, ओह् तुसी एटलीस्ट साढ़े जेह्ड़े डोगरा कलाकार न, जेह्ड़े अपने कोई स्किट करदे न जां कोई अपने गीत गांदे न, एटलीस्ट उʼनेंगी लेइयै करो, ताकि उंʼदी प्रमोशन जेह्ड़ी ऐ, अपनी भाशा दी प्रमोशन कुसै बी रूप च जेह्ड़ी ऐ, ओह् कोई मौका नेईं जेह्ड़ा खंजाना चाहिदा। बिल्कुल, बिल्कुल। एह्दी प्रमोशन आस्तै असेंगी कोई मौका निं खंजाना चाहिदा। हां, एह्दे कन्नै इक कलाकारें आस्तै, जिन्ने बी कलाकार साढ़े जम्मू दे हैन, उʼनेंगी में इक निक्का देहा संदेश देना चाह्न्नी आं कि में कालजें च दिक्खनी आं कि पंजाब दा चलियै कलाकार ढोला दी थाला पर आइयै अपना कल्चर प्रमोट करियै करी चली जंदे न। तुस बी प्रमोट करा करदे ओ, करो, बड़ी शैल गल्ल ऐ। मती मती मुबारखां इस प्लेटफार्म परा, जेके मीडिया दे माध्यम दे तरफा में तुसेंगी मतियां मतियां मुबारखां दिन्नी आं हर कलाकार गी, जेह्ड़ा डुग्गर आस्तै, डोगरी आस्तै, अपनी भाशा आस्तै, एह्दे प्रचार प्रसार आस्तै कुसै बी रूप च जेह्ड़ा ऐ कम्म करा करदा ऐ। पर जरूरत ऐ तुसेंगी बी, कालजें च जाओ, स्कूलें च जाओ, जित्थै मौका मिलदा उत्थै जाओ, उंʼदे बच्चें बिच्च जाओ, इक बारी अपनी भाशा दा ना झंडा लाई आओ। बिल्कुल। लेकिन में दाद देगा थुआढ़ी बी कि डोगरी दे प्रोफेसर होने दे नाते तुस इन्ना स्ट्रगल बी आखी सकदे ओ, बच्चें आस्तै स्ट्रगल करने गै पौंदी ऐ। बच्चें गी डोगरी दे, मतलब, आखदे न कि गुर देना पूरे। और तुसें जेह्ड़ी गल्ल कीती कि साइंस दे बच्चें गी बी में डोगरी दे बिच लेआंदा और उʼनेंगी पार्टिसिपेट कराया, ते एह् बड़े फकर दी गल्ल ऐ। इʼयां गै इʼयै नेह् एफर्ट्स करने दी जरूरत ऐ, मिगी लगदा ऐ। सर, में तुसें दस्सां कि साइंस दे जेह्ड़े बच्चे न, साढ़ा साइंस दा जेह्ड़ा तबका ऐ, किश जिʼयां मिगी बच्चें गै दस्सेआ, बच्चें दे बिच जाइयै कि उंʼदी इस गल्ला दा पता लग्गा कि साइंस दे बच्चे कालेज च जिसलै आए, उʼनें डोगरी बोली ते उʼनेंगी केईं बच्चें बड़ा पिछड़े दे गलाया कि "क्या डोगरी बोलते रहते हो? एह् बी कोई भाशा ऐ?" मतलब कि ग्राईं बच्चे, साइंस दे बच्चे, उʼनें डोगरी बोलना गै छड्डी ओड़ी। लेकिन डोगरी मानता दिन दी बदौलत जिसलै मिगी उʼनें बच्चें कन्नै जुड़ने दा मौका मिलेआ, जिसलै उʼनेंगी शाबाशी थ्होई, जिसलै उंʼदा थोह्ड़ा देआ मनोबल बधेआ, उʼनें इन्नी शैल डोगरी बोली, उʼनें एह् संकल्प लेई लेआ कि एह् ते माड़ी भाशा है गै निं ऐ। और में तुसें एह् दस्सी ओड़ां, ओह् ते चलो बच्चे हे, डोगरी बोला करदे हे। अज्ज तुसी मिगी प्रोफेसर करियै आखा करदे ओ कि प्रोफेसर होरें इʼयां बोलेआ, उʼआं। अगर बाकी सब्जैक्ट दे प्रोफेसर हर जगह दिक्खने होन ना, अगर कुसै दस्सना होऐ कि तुस कैह्दे च प्रोफेसर लग्गे दे ओ जां कोई पुच्छी लै कालेज च, सानूं बी इʼयां आखना पौंदा डोगरी दे, इʼयां निक्की देही अवाजा च आखना पौंदा, थोह्ड़ी उच्ची आह्ली अवाज बी निं निकली आ। ओह्दा कारण केह् ऐ कि इक बक्खी करी दित्ता जंदा ऐ। ते जिन्ने चिर साढ़ा बी उसलै मन, असें बी उच्ची अवाजा च उसलै गै आखने आह्ले बनना जिन्ने तक साढ़ी जेह्ड़ी अवाज ऐ ओह् दबोई दी गै निकलदी ऐ। ओह्दा कारण सारे जानदे न, इक में गै निं, जेह्ड़ा बी तबका कम्म करा करदा ऐ, सारे जानदे न की दबोई दी अवाज ऐ। इसी अवाज गी बुलंद करने दी जरूरत ऐ और अस करी सकने आं, इकजुट होइयै करी सकने आं। क्योंकि जिʼयां तुसें डोगरी भाशा गी चुनेआ और अज्ज इत्थै तक तुस पुज्जे ओ, रिसर्च कीती तुसें एह्दे पर, ते इʼयां गै बधेआ ना, इक पासा बधेआ ना कि हां भाई, डोगरी आस्तै कोई कम्म करा दा ऐ। ते इʼयां गै मिगी लगदा कि सारें अग्गें आना पौना, सारे अपना-अपना किरदार जेह्ड़ा नभाने पौना डोगरी प्रमोट करने आस्तै। जी सर, सारे किरदार में तुसें आखा करनी आं, नभाऽ करदे न। में निं गलां कि नेईं नभाऽ करदे न। पत्रकार, में तुसें बोलेआ पत्रकार दे, चित्रकार, चित्रकार दे रूप च, हर कोई, लेखक, लेखक दे रूप च, साहित्यकार, साहित्यकार दे रूप च, हर कोई नभाऽ करदा ऐ। बस इकजुट नेईं ऐ। जिसलै एह् इकजुट होई जाङन ना, उसलै दिक्खेओ डोगरी दी जेह्‌ड़ी खुशबू ऐ ना, उसलै डोगरी दा जेह्‌ड़ा विकास ऐ ना, ओह् कुतै दा कुतै पुजदा होना। बिल्कुल। कोई ऐसा कोई लेखक थुआढ़े माइंड च कोई ऐसा ऐ, कोई दो शब्द गै साढ़े चैनल दे माध्यम कन्नै अगर दर्शकें गी तुस सनाना चांह्‌दे ओ? में तुंʼदे चैनल दे माध्यम कन्नै दर्शकें गी दो हत्थ जोड़ियै उंʼदे बच्चें दे मां प्यो गी इʼयै गुजारिश करना चांह्‌दी आं, जिʼनें बच्चे अपने प्राइवेट स्कूलें च पढ़ाए दे न, जेह्‌ड़े बच्चे अपने सरकारी स्कूल च पढ़ाए दे न जां पढ़ा करदे न, उंʼदे अग्गें इʼयै विनती ऐ कि तुंʼदा बच्चा जेह्‌ड़ा ऐ, ओह् हिंदी सिक्खी गेदा ऐ, ओह् अंग्रेजी सिक्खी गेदा ऐ, उसी कन्नै-कन्नै डोगरी बी जरूर सखाई ओड़ेओ, क्योंकि एह् साढ़ी पंछान ऐ। जेकर साढ़ी पंछान गै निं रेही, कल जम्मू कोला जिसलै तुसी बाह्‌र जागे ना, तुसी केरला चली जागे जां तुसी कुसै बी होर दूए इलाके च चली जागे अपने जम्मू कोला बाह्‌र, तुसी उत्थै जाइयै केह् दसगे तुसी कुत्थूं आए ओ, थुआढ़ी पंछान केह् ऐ? जे पंछान निं रौह्‌ग ते साढ़ा होना जीना खत्म उत्थै गै। यानी, एट द एंड अगर गल्ल करचै ते भाशा गी कंपलसरी नेईं कीता जद तक, ते मिगी लगदा कि एह् शायद जेह्‌ड़े एफर्ट्स ने साढ़े बिल्कुल, बिल्कुल। जिन्ने चिर साढ़ी भाशा गी कंपलसरी नेईं कीता जाग, इन्ने चिर सारे एफर्ट्स जेह्‌ड़े न, ओह् बेकार न। क्योंकि असेंगी इक चीज समझने पौनी ऐ, जिʼयां न्यू एजुकेशन पालिसी जेह्‌ड़ी चली ऐ, न्यू एजुकेशन पालिसी आई, ओह्‌दे च आखेआ गेआ कि जेह्‌ड़ा ऐ, मदर टंग च बच्चे गी पढ़ाई कराई जा। हून मदर टंग च बच्चे गी पढ़ाई कराने दा उंʼदा केह् मकसद ऐ कि जेह्‌ड़े असी कंसैप्ट बच्चे गी अंग्रेजी च देआ करने आं, जेह्‌ड़े बच्चे गी कंसैप्ट असी कुसै दूई भाशा च देआ करने आं, ओह् बच्चा नेईं सिक्खी पा दा। ओह् अगर साइंस दे स्टूडेंट होइयै जेकर ओह् फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स जां होर दूइयां बायो जां होर कोई सब्जैक्ट पढ़दा ऐ, जां आर्ट्स दा स्टूडेंट होइयै पोलिटिकल साइंस पढ़ा करदा ऐ, सोशल स्टडीज पढ़ा करदा ऐ जां किश बी पढ़ा करदा ऐ, ओह्‌दा ज्ञान उन्ने चिर उसी नेईं ओह् हासल करी सकदा। ओह्‌दा माध्यम जेह्‌ड़ी ऐ, ओह् भाशा ऐ। जेह्‌ड़ा ओह् ज्ञान हासल करा करदा ऐ, ओह् इक भाशा दे माध्यम कन्नै हासल करा करदा ऐ। ते जेह्‌ड़ी भाशा ऐ, ओह् हिंदी, डोगरी, अंग्रेजी कोई बी होई सकदी ऐ। ते भाशा अगर हिंदी, डोगरी, अंग्रेजी कोई बी होई सकदी ऐ, ते भाशा दा इक्कै मकसद होंदा कि जेह्‌ड़ा ज्ञान लिखेआ दित्ता गेदा ऐ, ओह् उसी, जेह्‌ड़ा उसी ग्रैह्‌ण करने आह्‌ला ऐ, उसी पूरे तरीके कन्नै ओह्‌दा लाह् थ्होऐ, उसी ओह्‌दा फायदा होऐ। बिल्कुल। चलो, थुआढ़ा बड़ा-बड़ा धन्नवाद, इक बारी फिर तुसें अपना कीमती वक्त बी दित्ता और कमियां बी दस्सियां और इसी प्रमोट करने आस्तै असें केह् करना, ओह् बी तुसें गल्ल कीती। थुआढ़ा बहुत-बहुत शुक्रिया। शुक्रिया ऋषि सर, शुक्रिया सो मच। ते एह् हे साढ़े कन्नै प्रोफेसर गंगा शर्मा होर, जिʼनें पूरी गल्लबात जेह्‌ड़ी ऐ विस्तार कन्नै साढ़े कन्नै रक्खी, साढ़े चैनल दे माध्यम कन्नै। और डोगरी जेह्‌ड़ी 8में शेड्यूल च आई ते गेई, लेकिन उसी प्रमोशन इन्नी नेईं मिली, प्रमोट इन्नी होई निं। कमियां केह् हियां कि इक ते अस इकजुट नेईं ऐ, अस कोई हिंदी बोला दा, कोई डोगरी बोलदा ऐ, अस निं आखदे कि नेईं बोलदे, लेकिन इकजुटता नेईं होई पाई। और जद तक प्रशासन, सरकारां साढ़ी डोगरी भाशा गी कंपलसरी नेईं करङन, तद तक मिगी लग्गा दा कि जिन्ने बी एफर्ट्स लाए जा दे न, ओह् बेकार जाने न। इस करी अपनी भाशा गी प्रमोट करने आस्तै सानूं सारें किट्ठा होने पौना ऐ। डुग्गर प्रदेश दी एह् साढ़ी डोगरी भाशा, इसी प्रमोट करने आस्तै सानूं इक मंच उप्पर आना पौना ऐ। हालांकि साढ़े अगर इस भाशा दी गल्ल करचै ते रिच कल्चर दी बजह कन्नै एह् साढ़ी 8में शेड्यूल च आई, लेकिन अस इसी संभाली निं पाए। ओह्‌दे च केई सारे कारण जेह्‌ड़े प्रोफेसर साहब ने बी दस्से, लेकिन अज्ज सानूं जरूरत ऐ कि प्रशासन गी चाहिदा कि इसी कंपलसरी कीता जा, ताकि डोगरी गी अस बड्डे लेवल उप्पर जाइयै जेह्‌ड़ा प्रमोट करचै और बाह्‌र बी इस भाशा दा नांऽ होऐ। जिʼयां बाकी पंजाब आह्‌ले जां अदर स्टेट्स आह्‌ले अपनी भाशा गी बड़े फकर कन्नै बोलदे न, अस बी कोशिश करा दे आं, लेकिन शायद कुतै ना कुतै कतरांदे न लोक हल्ले। नमीं जनरेशन दी गल्ल करचै जां उंʼदे पेरेंट्स दी गल्ल करचै, इस करी में आखा दा कि अस इʼनेंगी सैल्यूट करने आं जिʼनें डोगरी भाशा गी चुनेआ। अज्ज इस लेवल उप्पर न कि प्रोफेसर न, बच्चें गी पढ़ावा करदे न डोगरी, रिसर्च कीतियां। आखिर इʼनें बी ते इक वर्कआउट कीता ना, इत्थै तगर पुज्जे न। इʼयां गै सानूं सारें गी कम्म करना पौना अगर असें डोगरी गी बड़े लेवल उप्पर जेह्‌ड़ा प्रमोट करना ऐ, क्योंकि 8में शेड्यूल च आइयै असें सैलीब्रेट ते कीता, साढ़ी भाशा इंक्लूड होई ऐ, मानता दिवस बी अस मना दे आं, लेकिन इकट्ठा होने पौना और प्रशासन गी, सरकारें गी इसी कंपलसरी करने पौना अगर अस वाकई चाह्‌न्ने कि साढ़ी भाशा होर ज़्यादा अग्गें प्रमोट होऐ। ते एह् साढ़ी खास पेशकश ही अज्ज। कोशिश अस करगे कि हर हफ्ते कुसै ना कुसै डोगरा शख्सियत कन्नै थुहानू रूबरू जरूर करागे, थुआढ़ी जरूर उंʼदे कन्नै मलाटी करागे। फिलहाल आस्तै ऋषि खजूरिया, जेके मीडिया लेई।